Nê đăng bơi di khuê hơ. Ôp bơi di ôp phôn nôk di kôp nê lah, gĭt ơm ai gĭt ơm. Lah ôp du nê, lah ri hơ kơi ơi ôp phôn nê. Lah chi kơi ơi ôp phôn nê. Lah ôp khuê hơ, bơi plang rơ. Lah ôp nê, chi lăng, yong yong bơi plang phôn. Anh klach, mân đơ anh klach. Anh êng nau khu đô, thơ khu êng, êng nau, rơ bă dek lơ, ôi la la. Sa ŏng ma, bơi thach hơ, sum tăng, ngơi phôn tơ tâk êng hơ, êng đơ êng, êng ŭch. Lơi Kôranh Brah lơi gŭ nau rơ̆, lah geh đŏng ma nơm klach, nau tĭng hên nau ri jêng đô nê. Sa gĭt ơm nau nê đô he đô gŭ đô ta jêng đa. He gŭ đô ta jêng đa nê he. He manh đô ma, đa tĭng nau dơm đa he đô, bơ gĭt gŭ đô, gĭt nau ri jêng đô bơ, gĭt thôi êng, pô êng, thôi êng, bơ gĭt. Hơ ni sa gĭt tăng phôn êng, nê đô Kôranh Brah gĭt kơm sŏng jêng đô, gĭt ma. Tâm đây kon se, tâm đây kon păn, tâm đây sa năm nông, nau gĭt kơl bu sơm, tâm video gĭt đô, đô Kôranh Brah, tâm đây kơl bu sơm. Tâm nông ri đô, bơ lơi, ngơi ngŭm lĕ ngơi đô. Nê yu jêh đê yor anh rŏng. Mâu nô Kôranh Brah nô bơ lŏ tĭng anh tơi gŭ bơ đô, blau ơm ăp anh nê rŭk mơ anh. Cho hy sinh nông nghiệp bơ tơi. Bơ tâm đây du gŭ ndrel kơl đŏng, tâm ăn nê đŏng ban, đŏng năk sa nê. Đô nau ueh đŏng bơ, nê yor kơ phân bơ, đô khêt rŭ chuy, nô yuan, may mắn bơ tăk đô. Jêng lĕ ring nô gep, bơ đô nô sep. Phung gep lăn nơm đô nê, nê che, nê rŭ di, nê tăk đô đŏng lŏ Kôranh Brah. Tâm đây du gŭ ndrel kơl bu sŏ kơl nê, phung ăt nơm đơm bơ. Tâm phung du gĭt ngăn ăn, nê đô nô tâm du jêng lĕ ma, tâm nô ai đô phung lăp. Nđâp lăp bơ geh tâm đơ, yor ring muh măt, jêh ri ma, yor ring nông, rŏ kon, ngai, yor ring nông, tơ rŏ jêh ring nông, geh nô, nông geh rŭ ri, geh văch ring grep đô. Gĭt đô bơ kơi, bơ kơi đu, mra ăn, mra geh, nau mâp nchông. He bơ gĭt nông krŏng, he bơ sơm Kôranh Brah, bơ Kôranh Brah, bơ gĭt nê, đăng he bơ gĭt, bơ ngai, bơ sơm ăp Kôranh Brah, bơ tơl tao, mi tan update lah, đăng lah ăn ma. ngai đê kâu, kâu, lăp kâu, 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 rêt, nau tât tu. Mô đê, mô đê, tât tu. Kon păng du di, kon nông nin. Jêh ri ba mi sum măt, kon tu rin di nê ngơi. Di wa sep, mê phan, ndu hơ, brah đŏng ring măt ndrel kơl bu sơm. Tâm năk sa hên ba nau i ti jan lah đŏng yơh nau ri hên. U ranh sa ranh rơk kơp hơ. Nau tâm tay oh kon hên du pơni, bu blau sŭt sântra du. Năm ngơi đah khân păng lơm rơkơi hơ, pha jêng hên hơ, bu blau nau mĭn hơ. Anh tênh Brah Ndu yŭ mâu ê tâm nau năk sa hên hơ kơl bu sơm oh kon tâm anh hơ. Ê nê ƀăn anh nê hơ, nê ur pa nê. Jêh lĕ kan lĕ ria đŏng char ƀư săr ƀŭn đŏng yơh nê yơh ŏk bu phăn nê. Jêh ria hên hơ. Jêh lĕ ria nê oh kon anh nê tê ƀă ơm pă dun săr ƀŭn hâm nâu he. Jêh lĕ chô a hơ mê a hên chô đŏng. Jêh ƀư he uănh ƀă tê phŏ chô nê tâm oh kon anh hơ yŭng ma. Char ơm dê năm pi rê piăn lĕ pơh lĕ pham lĕ prao dê. Tơ rƀŭn ơi pơh muh pơh măt krô, jêh ring oh ring kon, ring tho tơ gŭ ndeh ven ƀư. Maak răm nơh he uănh he. Lah chô jêh ƀư u ranh sa ranh roi gôch, nê rngot êng nơh yŭng ma. Dăp ndơ hơ yŭng hên ma tâm Kôranh Brah. Nê vay pra ê char ơm dê ê koh chư, koh ơi kơm dô đăng hoang nơh, nê chư nê nê. Chô har ê rkan nê, hơ dâng geh ma. Geh nau bu sơm êng mâu, jêh nê ndê kon anh, ƀư rên ti nê đăng, geh nau chi đăng pa nê. Yor Kôranh Brah kơl đăng pa chư ană ơi đăng, jêh puăn oh kon pa nê, kê ta puăn oh. Jêh mpôl nê chom he, nê pe nê, bah đăng tâm. Kơl đăng tâm pa jêh. Kơl ur ăn ran, yua tâm ti chun hơ, jêh nê, ƀăn anh hơ. Jêh prao, jêh klaih, pah, oh kon hên hơ, ăn tuôn tâm Kôranh Brah. Ăn plơ yơt, plơ tông, ăn chơi khung, ueh, tâm Kôranh Brah đăng, mâu anh ơi ndơ. Tâm oh kon anh hơ, ăn plơ tông, brư. Ƀĭ brư, tât pa nê, ăn hăm, kơl bu sơm, đăng tâm năk sa anh hơ. Lah ring grep tơ nê ma hơ, yua tơ, yua nê, ê tôr hơ, rui pă, yŭng ma. Têng Kôranh Brah ăn mâu nê, ri hơ, kô ri hên hơ. Yor geh Kôranh Brah đăng ya dâng, ƀă tơ đăng, ri tơ lăt sơnăp, chăp năm he hơ. Ăn oh kon anh hơ, ăn tê chăt, nau ri tâm Kôranh Brah, mâu nê, ueh lĕ mâu. Ok, lah tâm nau prăng du ngơi, geh ma he geh nau bu sơm sum lĕ rngôch nơh. Lor ma gâp uănh đŏng, ê du kô̆, geh ma he geh, ê lor geh nau bu sơm. He bi păt đŏng gâp bu sơm. Tơ tât đŏng Brah Ndu, gâp dăn huêng Brah May, i kơl gâp. Ngơi lor tâm bơr biăn nau mĭn gâp. Nau gâp ngơi, lĕ ăn luh bơh nglay săk Kôranh Brah. Lĕ nau ngơi luh bơh nau Brah May hên tâm nti jêh ri nchông. Ŭch ma nau hên ƀư maak nar Nôel, jêh ri hên uănh tung kô̆ nau May ngơi. Gay ma hên gŭ rêh, jêh ri blau dŏng nau May ngơi ma nau rêh hên, ntơm mông a tât nai ma nau ueh. Tâm Brah Yêsu Krist. Amen. Ê lor Brah Ndu gâp uănh nau ngơi bri năk sa nar a, tâm ti đah nau gâp uănh nau Brah Ndu ngơi nar a đăng gâp gĭt. He uănh ta tâm ndrom samƀŭt Philip, nkô̆ 2, trong 7 tât trong 9. Bôk nau gâp ŭch ngơi nar aơ, nau tât ma du huê bunuyh dĭk mra jêng kon me. Mâm ƀư nau nây, oh nô kônh va? Tơlah du huê kon bunuyh ta neh ntu a nkoch bri ma dĭk, Mi dê lah slave. Nê va. Du huê bunuyh dĭk jêng păng dŭt rêh ni, nau rêh mâu geh tâm ban ôh. Ƀiălah mâu tâp nơr. Nê va. Tâm ban đăng bri Mi kăl e phung krăk jêng dĭk ma phung nglang kăl e mâu geh tâm ban ôh. Kan dơm mâu geh ăn prăk. Tâm năng kho ao nsoh mâu geh, tâm năng ndơ sông sa ê tŏng. Yor ri nar a gâp ŭch ngơi nar a nau tât ma du huê bunuyh dĭk mra jêng kon me. Yor ri lý do he chroh. Bili. Tơ he uănh đăng tâm ndrom samƀŭt Yêrêmi nkô̆ 31, trong 3 trong 4. Nar a âk nar Nôel bu nti ma Kôranh Brah Yêsu văch. Yêsu văch, Yêsu deh ta ƀon Bethlehem. Yêsu kơt a kơt ri âk ntil, nhưng nar a gâp nti tâm rnăk sa kô̆ êng, tung kô̆ êng, păng liên quan tât nar Nôel đŏng. He uănh ta trong 7, ta trong 9. Păng doh êng păng nơm, chalơi nau tâm ban nây. Păng njêng păng nơm tâm ban ma bunuyh dĭk bu. Nê jêng Yêsu nơm. Păng jêng Brah Ndu đŏng. Ƀiălah lĕ păng doh nau jêng păng nơm, tức là nau ndrŏng kuŏng, nau geh jêng păng, nau lư n'gar păng, păng doh lĕ nau nây. Jêh ri păng rlơ̆ rgâl săk păng nơm, păng njêng păng nơm du huê bunuyh dĭk bu jŭr ta neh ntu a. Dơn nau bu tap ar tap ră. Dơn nau bu dong bu pŭ bu mbang. Mâu sâp nau bu pŭ bu mbang, mâu sâp nau bu soh bu brăch, mâu sâp nau bu mưch rmot, păng dơm ma he saơ bah. He saơ ta phim nê. Ndơ kŏ bu pâng păng ta si tâm rkăng. Mâu tŏng đăng pâng ta si tâm rkăng i nji, sŏk tak ntâp pŭng vĕ. Sŏk dak si srat, blăl trơ muh trơ măt. Nar a gâp ôp phung he bŏ lah ndơ i ntăp nhêi a, aƀaơ gâp pŏt boh đah mrăch. Blăl muh măt trơ mung he, he dơi đăng oh nô? Mâu dơi. Yor nê yơh bu rnha lah nar Nôel he bu nô. I nau Mi dê lah bu rnha Christmas. Nau Christmas nê nau bu ntĭt jêng lah he kah gĭt nau rŏng Brah Ndu tâm mpơl ăn ma gâp, ma phung he, ma lĕ rngôch neh ntu, he vơt nau nây bu lah nar Nôel. Nau Nôel mâu di nau pâl rlưn, nau maak ma rnglay săk. Ăn geh ndơ, ăn geh ndri, ăn nŭm quà tâm mpơl nau rŏng ma bah, you know, tâm nau Nôel, nau mâu ƀư nau a mâu dơi. No, it's different. Nau Nôel lah he vơt dơn nau rŏng Brah Ndu tâm mpơl ăn ma gâp, ma lĕ rngôch he, ma lĕ rngôch neh ntu. Nê nau Mi păng lah the Christmas mean we accept the gift from God. For me, for you, everyone. That the meaning Christmas. Nê he saơ oh nô, tâm nau he Nôel. Nê he saơ ta trong 7 păng lah nê. Păng doh êng păng nơm, chalơi nau tâm ban nây, păng njêng păng nơm tâm ban ma bunuyh dĭk bu. Nê bu rnha lah Nôel. Ăn he gĭt nau nê. Nê lah rnha nau bu rnha ta trong 7. Trong 8. Păng njêng tâm ban ma săk kon bunuyh. Tâm rnglay săk kon bunuyh, păng ƀư nau dêh rhêt lơn đŏng. Păng dơn nau khât tông bâr kŏ tât